Сутаралла бохуш йолу хӀуманна тӀедалийна ду адам ша, «وأحضرت الأنفس الشح», боху Дала Къуръан чохь. Сутараллина тӀедахкина дара догӀмаш ша. ХӀора стага вон шен дегӀ дӀахоьций, шен дегӀана хьехам а ца беш, шен дегӀ керахь а ца латтош, хам бар бохуш долу хӀуманна тӀехь шен дегӀ Ӏама а ца деш, шен дегӀ иштта цхьаъ дӀахоьций цо, оцу дегӀо, сутаралло вай хӀаллакдийр ду. Я дерриг дуьне хьан долахь далахь, хьан долахь и далахь, и дуьне даг чохь хила ца деза хьан. ХӀан аьлла, и дуьне кера делира хьан, хьо верг хила волуш хила веза хьо. Хийцалур воцуш. Кера деана хьуна, ткъа а хьо верг хила веза хьо. ХӀунда, хала дац Дала, «الأيام نداولها بين الناس», боху Дала, халкъана юкъе денош хьийзош ву ша. Цхьана дийнахь хьо вузаво ша, вукху дийнахь хьо мацвийр ву ша. Цхьана дийнахь хьо шелво ша, вукху дийнахь хьо вохво ша. Цхьана дийнахь хьо велхавахь, вукху дийнахь хьо вела а вийр ву ша. Денош хьийзадо хьуна ша халкъана юкъе, боху Дала. Массо а хенахь цхьатерра хир дац хьуна. Цу хенахь, цундела хьо паргӀат волчу хенахь, хьо готта волчу хенахь санна шен кхайкхалахь боху. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь догӀу иза, эвлаяийн къамелехь догӀу иза. Цхьана цхьа шеко а йоцуш, Далла жоп луш волуш волу стаг муьлхачу киртиг чохь ву хьуна аьлча, иза ахьа а, аса сайцарна дуьстичхьана хуур долуш ду иза. Хьо паргӀат волчу хенахь, хьо гаттенгахь волуш санна, хьайн цомгуш верг, нехан цомгуш верг дага а вайтуш, элчан уммат дага а дайтуш, Ӏалайхиссалату вассалам, сиххе волахьара со аьлла а ца хеташ, оцу хенахь, цу хенахь санна хьаста а луш Деле. ХӀунда аьлча хьо вуьзна а волуш, хьо паргӀат а волуш, хьо сингаттамехь а воцучу хенахь велха дог ца догӀу хьуна. Цхьа жимма хьуна цхьа сингаттам тӀехӀоттабелира, цигахь дӀа араэккхий, зиярташка а воьдуш, доӀанаш а деш, доӀа де а олуш, цигахь тӀаккха сингаттаме хьевза хьо. Вай, оцу и хьо гатвина волуш волу Дела, хьо паргӀат волчу хенахь хьо гатво хала долуш Ӏаш ма вац? Ва хала ма дац цунна хьо гатво. Хьан сица а, дегӀаца а дӀабоьдуш болуш болу болх барий, вай са тӀе а ца кхуьуш, оха вай дегӀаца дӀабоьдуш болу болх, вайна хастам ба дага а ца догӀуш. Ваххабисташа вайга зуьхьа ламазаш ма де боху, зуьхьа ламазашах цхьа ши ракаӀат суннат ламаз оха вай дегӀан тӀера луш сагӀа ду. Оха вай дегӀан тӀера луш сагӀа ду, вай могушаллин тӀера. Ши ракаӀат суннат ламаз. И даш волуш волу стагана Дала рицкъана паргӀато, сахьихь къамелаш ду цу хьокъехь, хьадисаш ду хьадаьхкина. ТӀаккха иштта тасбихь ламаз хьокъехь ду сахьихь хьадисаш. Цхьа юкъ-юкъера, масала, сахьихь хьадис догӀу, юкъахь оцу, тӀаккха вай буьйцуш болчу балханна цхьа заӀиф хьадис да мега цу юкъахь, цхьаъ-шиъ догӀахь. Ткъа и боху ма дац, хӀара Ӏамал заьӀап яьлла боху ма дац. Фукъахаша ма баца сахьихь къамелаца бен кхел сацор йолуш. Хьажалахь, цхьаъ, шолгӀа хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, заман чохь дуьйна схьа, икха хьадисаш хьа а лаьцна, табиӀинаш, табаӀат-табиӀинаш, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болчу наха лела а йина йолуш йолу Ӏамал, хӀокху дийне тӀе кхаччалц шайн зӀенаца хьаеана йолуш йолу Ӏамал мутаватир хьоле чӀагӀлуш ю-кх. Хьал мутаватир хьадис дечу муха чӀогӀа хуьлу, иштта чӀагӀло-кх и Ӏамал а, цара массара а чӀогӀа леладар бахьана долуш. ТӀаккха тахана вайга хӀара ма де, и ма де, хӀара ма де. Доккха хӀума дац и дийцар. Доккха хӀума дац. ТӀаккха оцу тайпана нах Дела хьахорах бух беттар.